ไอ้ยะ วันนี้มาพบกับผมกันหล่าว ผมบังหมีไม้เดียว กาวันนี้ผมเอาประวัติการชนแบบคร่าวๆ ของวัวคู่ 2 กิโล 2 ขีด ชนกันต่อเช้าที่สนามบางกล่ำมาฝากกันครับ คู่นี้ดีพบแข็ง เป็นคู่ที่น่าแลแล้วหล่าวหลวงเหอ แล้วว่ามันแน่นอน ตอนนี้ใครเล่นวัวชนล่วงหน้ากาเปิดให้ใส่กันยาวๆ เลยนะครับ ใครเล่นวัวชนเปิดไว้บังได้ข้ามได้ หลวงกดไปที่หน้าช่องติ๊กต็อกบังหมีไม้เดียวได้เลยนะครับนะ กาตัวที่หลวงเห็นอยู่ที่หน้าจอขวามือนี้นะครับ ชื่อว่านิลท้องลายเพชรปลายงาม หรือว่าลูกนิล ชนมาแล้วสี่หน ล่าสุดกานะมาแต่บางกล่ำ ลูกนิลตัวนี้ ชนประเภทชนเรื่อยๆ ไม่แขบ สไตล์คลาสสิก เลี้ยวมัดกวาดต่อ ชนไปคิดไป ถือเขาดี ทางวัวดี ชอบให้เพื่อนพา มีปลายยอดมั่ง แหลงได้เลยว่าไม่ใช่ไก่ทอดหาดใหญ่นะครับนะ ที่ว่าอีมาจกกินกันง่ายๆ กาตอนนี้นะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มเล่นวัวกับบังหมีไม้เดียวนะครับ มีโลโก้ให้ใส่ ทางท้ายเหล็กกลาง บังได้ออกตัวได้ หลวงกดไปที่หน้าช่องติ๊กต็อกบังหมีไม้เดียวได้เลยนะครับนะ ถ้าลิงก์กดไม่ได้นะครับ หลวงแอดไลน์ที่ผมเขียนที่หน้าช่องได้เลยครับผมนะ และว่าเรื่องข้อมูลนี่ผมมีให้ทุกคู่ทุกสนาม หลวงไม่ต้องไปหาเองเลย กา ไปกันที่ทางด้านคู่ชนกันมั่งนะครับ ตัวที่หลวงเห็นอยู่ที่หน้าจอซ้ายมือนี้นะครับ ชื่อว่าลังสาดเทพบัณฑิตยอดพิชิตชัย หรือว่าจำปาร้อง ชนมาแล้วสี่หน ล่าสุดกานะมาแต่ท่าหรั่ง จำปาร้องตัวนี้ชนประเภทชนเย็นๆ เรื่อยๆ หลักมาหน้าหนักๆ ฝีมือชนเป็น เข้าเป็น เหาะเป็น พาวัวพาตัวดี วัวหางทำงาน มีปลายยอดตลอด ปลายยอดแม่นๆ ต่อกลางดี ต่อกลางหนักสุดๆ ครับตัวนี้ กาใครอยากเข้ากลุ่มเล่นวัวกับบังหมีไม้เดียวนะครับ ตอนนี้กาเปิดให้ใส่กันล่วงหน้ากันยาวๆ เลยนะครับ เปิดก่อนเปิดไว้บังได้ ข้ามได้ หลวงกดไปที่หน้าช่องติ๊กต็อกบังหมีไม้เดียวได้เลยนะครับนะ แล้วว่าเพื่อนๆ ชอบไหนรักไหนกันมั่ง วิจารณ์กันมาที ใครรักลูกนิลกด 1 ใครรักจำปาร้องกด 2 มาทีครับผม